Joto no phai kaham, tini chung Jampui Hill zaga wo tini chung Pholdungsai ni, thik bo Pholdungsai samo no, boro zaga chung ma phaimo no keha no karon, ma mi hing khe bo lai thanngnai 27 tarik, aichu wo 28 tarik ni ong ha, thik 2:40 wo, mane blasting rest house wo brush khe mi hing ye chung khna ha. Chung nai ye phai ha aro wo, nai ye chung aro para ni brouh bai pho kaukma chung salai phai ha. Khe abo salaimo ni bsing pho, brekhe ongphi hingmo le, bo khe mi hing pho samai ya kho taoh jora pho, police todonto khe tong ou taoh jora wo. Khe abo ongphi ha, abo khuiphi khe, aro para wo abo je bomb brush khe thing yo, aro wo nouh ba kaphi ou, ada khe janala kaoh ha, ada khe retaining wall sa kaoh dei khe ong ha, abo dei khe nouh ba khe ong ha. Hing khe ongmo dei no, joto takhum khurao nai tongnai takhum khurao no chung phnuh ni hing phai jao. Boro ni le situation taoh khe taoh le tma brekhe ongphi tong hingmo le, taoh khe taoh kho le kaham khe no tong ou, muha pho khaukchuimo pho kroi. Khe akhe bo ye, bo ni todonto khe police todonto khe tong ou. Police bsa jora tma todonto khe nai ha, abo nang buskang wo nuh nai. Bo se police ni brang todonto khepaimo ni yakgu se nuh nai chung, chung pho. Taoh le bo hing pho samai ya, bo hing pho samai ya chung le. Bo se police todonto ni khepaimo ni yakgu se chung si nai. Akhe bo ye takhum khurao nang naisao ye tong di. Chung phnuh nai, jeba zaga wo pho chung khaukchui khaukpeh chung zaga wo no phnuh nai. Are phi pho nang chung bai krunglai ye tong di. Nang nuh nai kaham hamya, boro no nang nuh nai. Bo se taoh khe taoh khe watoi phai mi chung, taoh se sa hamphi mi. Taoh nang nuh khna bo siaroi. Mkho, mkho khe cameraman taoh sari khe phai di jang. Siaroi mkho, mkho khe nuh khna na. Bo siaroi nai di. Bo dei khe se siaroi. Watoi saha doh khe ye tini phaimo ni baoh ye. Tini chung betha khaukchui ha taoh pho sa somoi maimo ni baoh ye chung nang no sa khnari mai se. Akhe baoh ye joto bo channel bai krunglai tong di, joto no ma siri khakchang ha. Pula media no hambai ri ye, sari ni kaham, tini chung ma phaimo khe Bru Songrongma Mthoh ni hoitei yo chung phailai ou. Jampui Hill ni Sibrikho ni tui ye keha boro wo bomb brush khemo ni hoitei yo chung nailai phai ha. Naipho ni hoitei yo bo thanai 27 tarik aichu ni gotona ni tui ye, aboro se chung gotona naiphai ha. Abo nuh sam jara tongnai rao, brao ni je ongnai rao aboro samha doka, doka kaohlai pai ha, chung nailai pai ha, nailaimo ni hoitei yo. Amo ye taoh wo chini prosason ongnai rao nai tong ou, hing khe chini rajyo sorkar ongnai rao brao taha nai ye buju khe ni ongthou, amo ye chung nai phai ha, bo hing ye khe mi hing bo chung samai ya, taoh jora wo. Amo, aro mai ya bo chini aro je rest house je nosto je ong thanngmo ba chini aro nouh je ongmo, amo ya bo no kaham khe ye tre waiha ta khe panda wo rajyo sorkar no khlum ja ou, kaham khe ye tre October khe rimo panda wo ri ni ongthou hing ye khlum ja ou. Acha, tini nang ro phainai Songrongma le spos pho phai, buktui buktui podo tong, abo ni tui sa sakhnari khe. Aini mmung khe Prem Kumar Reang, ang khe Bru Songrongma Mthoh ni Chief Organizing Secretary. Hing khe nini yaksi hing khe? Aini yaksi hing khe chini Anando haphai ni, haphai ni sodisyo. Hing khe nini yakgra khe? Aini yakgra khe chini keha para Chudri Porisod ni keha bung Chudri Setu Duar ni. Mane bo khe Songrongma ni ne? Songrongma Chudri Mthoh ni. Are mo ye boro wo taoh wo prosason nai tong ou. Hing khe taoh wo je abo chini mondir je abo je tongmo rest house abo no tui ye plus aro ni je nangmo Pholdungsai ni je nouhbama abo brao ni je nosto ongmo, abo raijyo sorkar abo no nai ni ongthou. Are mo ye abo je khoti ongmo, je nangmo, abo no nai ye ri ni ongthou. Hing khe buskang wo chini bo Phuldonsai ni je Sibrai kho ni aro wo je prosason kaham khe permanent khe ye, tre kaham khe bang ri ye, abo tui no bana wo raijyo sorkar no saing ou.